Maupay nga gab-i, mga kabugtoan! Yay! Praise God na nagkatitirok utro kita, hano? Mga bugto, nagtitikang pa la kita han January. And it's only the second week of January. May-da ako pakiana ha iyo. Hin-o ha iyo an nagtapos san 2023 nga palaban? Hala, diri ra mga palaban. Hin-o an nagtapos ha iyo han 2023 nga may pinagdadaanan? Darudamo kaysa mga palaban. Amen. I know, mga bugto, ano, I believe many of us have already set their goals para han yana nga 2024. Many ha aton nag-end nga strong. Pero bugto, I believe that there are also many of us who ended 2023 nga nalaban la gihap, nga ginfa-fight la gihap an mga silent battles nga may-ada kita. Many things an nangyari han 2023. Hin-o dinhi an nakurihan han 2023? Many things, there are difficult things nga nangyari aton. Sometimes it's unbearable, it's very painful, ngan ikaw la tas hi Lord iton maaramdanay. And there are some of us, ano, nga na-experience han mawad-an han mga loved ones last year. There were some ha aton gihapon nga nagkamay-ada hin mga traumatic experiences last year. Ngan may-da gihapon ha aton an mga nagkaluya, may mga nawara. Damo, damo an mga nangyari ha aton. And it seems like we experienced the dead ends, the rock bottoms of our lives last year. Hindaw, ighitaas daw an imo kamot kon nakurian ka last year. Hallelujah. Hallelujah. Diri la ngay-an ako nag-uusahan. And I think, ano, even if we already welcome the new year, dara-dara ta la gihapon an mga pains nga aton na-experience last year. Kasi diri ito madali mawara. Ngan damo ha aton, yana nga nagtitikang an January, gintra-try pa la nga bumangon. May iba ha aton nga aada la gihapon ito nga sitwasyon. Ngan may-da gihapon ha aton an nakukurian na, nagugul-an na, karuyag na mag-give up. You are wondering, New Year nga New Year, pero kay ano aadi la gihapon ako hini nga situation? New Year nga New Year, hano? An iba nga mga tawo nakausad na an ira kinabuhi, pero ikaw aadi la gihapon, circling around that struggle, napag-iiwanan ka na. Dara-dara mo la gihapon ito nga mga baggages nga may-ada ka han last year. Lord, struggle la gihap ha family. Struggle la gihap, Lord, ha kwarta. Struggle la gihapon ha akon mga relationships. Pati ha imo, struggle ako, pati ta kalugaringon, tanan na la struggle. Bugto, siring pa ni Sarah G, baga na la kita hin paikot-ikot lang. Ini nga mga struggles, you feel stuck, like we are on a dead end. Ngan, you know what, bugto, it dead end, it's very frightening. Because there, waray na karadtuan nga iba. You feel like you are stuck. You feel like waray ka na uusaran, waray na pag-asa, waray ka na kakadtuan. Ini na, finish na. It's very dark. And you just want to give up. Bugto, if you feel like you are this person, you are the person who needs this message right now. And this message is for you. Because God wants to remind you, bugto, na hindi pa huli ang lahat. Hindi totoo na nasa dead end ka kasi may Jesus ka. Bugto, it may dead end la, it waray relasyon ha Ginoo. It is even said, the only dead end is a life without Christ. May Ginoo ka? Waray diro dead end. Bisan nakukurian ka, may pag-asa, bugto. Nasiring pa ngani hano, mga bugto, ha Isaiah 43:2, bisan ka maglakat ha tubig, aada ako kaupod mo. Bisan ka maglakat ha fire, diri ka masusunog. The flames will not set you ablaze. And it is true, mga bugto, kun aada ka ha Ginoo, the Lord will be with you and there is no harm that will touch you. Siring pa ngani, hano, ha Message version hini nga Isaiah 43:2, "When you're between a rock and hard place, it won't be a dead end." So, an Biblia mismo, bugto, nagyayakan ha aton nga waray dead end ha aton nga mga Kristiyano. And that is why, bugto, our theme for tonight is titled, "It's Not Yet the End." Aada po ito ha Genesis chapter 7, verses 11 to 24, ngan chapter 8, verse 1. Iapit ta na liwat an verse 1 han chapter 8. Basahon ta an aton passage. In the 600th year of Noah's life, on the 17th day of the second month, on that day all the springs of the great deep burst forth, and the floodgates of the heaven were opened, and rain fell on the earth 40 days and 40 nights. On that very day, Noah and his sons, Shem, Ham, and Japheth, together with his wife and the wives of his three sons, entered the ark. They had with them every wild animal according to its kind, all livestock according to their kinds, every creature that moves along the ground according to its kind, and every bird according to its kind, everything on earth. Pairs of all creatures that have breath of life in them came to Noah and entered the ark. Verse 16, the animals going in were male and female of every living thing, as God had commanded Noah. Then the Lord shut him in. For 40 days the flood kept coming on the earth, and as the water increased, they lifted the ark high above the earth. The waters rose and increased greatly on the earth, and the ark floated on the surface of the water. They rose greatly on the earth, and all the high mountains under the entire heavens were covered. Verse 20, the waters rose and covered the mountains to a depth of more than 15 cubits. Every living thing that moved on land perished: birds, livestock, wild animals, all the creatures that swarm over the earth, and all mankind. Everything on dry land that had the breath of life in its nostrils died. Every living thing on the face of the earth was wiped out. People and animals and the creatures that moved along the ground and the birds were wiped from the earth. Only Noah was left and those with him in the ark. And the last verse, the waters flooded the earth for 150 days. But God remembered Noah and all the wild animals and the livestock that were with him in the ark. And He sent a wind over the earth, and the waters receded. May the Lord bless the reading of His word. Hin-o na didi an nakabati, mga bugto, han mga kuro-kuro nga mag-e-end of the world na? Tikang pa gud man ito han bata pa ako. I remember high school ako hadto, mga bugto. Naging sikat an theory nga mag-e-end of the world kuno han 2012. Di ba? Nabatian adto niyo? Amo pa gud ito an tuig nga ma-graduate ako han akon high school. So, batch 2012 ako ha Samar High. An akon adto ginhunahuna, paano na an akon pag-college? Ma-experience ko pa ba umibig? Magkakaroon pa ba ako ng sarili kong trabaho? Paano na? Paano na ang magmahal? Tas natuod talaga kami hadto nga mag-classmate. December 21, 2012, mas magugunaw kuno an mundo. Ambot kun nag-ano kamo hadto, mga bugto, naalala niyo? Pero ako, naaalala ko, nag-stay la ako ha balay. Kay an akon hunahuna hadto, bisan magkaduroy ano, mamamatay ako nga kapiling ko tak mga mahal ha buhay. Pero so far, okay man gihap, waray man may nahinabo, aadi man la gihapon kita. So, diri ungod nga nag-end of the world. Ngan yana, ambot ko nabatian niyo ito, no? May mga rumors kita that are circulating in the news nga magkakamay-ada hin superstorm. And it will hit on 2025 that will wipe out internet for months. Mawawara kuno an internet. Amo ini an superstorm, mga bugto. Ayan. Superstorm. Ma-hit kuno ito hiya nga storm, tas mawawara it at internet. And consequently kuno, mag-e-end na kuno an kalibutan. Hala, 2012, 25 na. Pira na it im edad? Next year, hala, next year na. Di ba? But we all know about the end of times, kita nga mga Kristiyano. Asya di kita natuod hini dayon-dayon nga mga haka-haka, nga mga theories, bugto. Because in the Bible, it is said that nobody knows even the hour kun san-o magugunawan or mag-e-end an time. Not even the angels in the heaven, not even the Son, but only the Father. Waray iba nga may maaram kun san-o. So, ayaw kamo paghinadlok hito nga mga news. Ayaw kamo to pagtinuod-tuod. But it's also a great lesson for us that anytime, pwede umabot hi Lord. So, let's live out as if it's our last day every day, mga bugto. And speaking of which, mga bugto, did you know that the first end of the world scenario was recorded in the Bible? And it is our passage tonight. Kitaon naton. In the 600th year of Noah's life, rain fell on the earth 40 days and 40 nights. May-ada kita didi starring hi Noah. There was a man named Noah. He found favor in the eyes of God because among the people in the earth, he is the only one who is faithful in the Lord. Grabe kasi adto nga mga times, mga bugto. Han time ni Noah, the Lord saw the great wickedness of the human beings. Ayan, damo la ira ginhihinimo. Nakit-an ito ni Lord nga grabe na, kalalain na han nangyayari ha kalibutan, and that every inclination han thoughts of the human heart are all evil. Tanan-tanan nga ginhuhunahuna han kasingkasing, puros na maglain. And adi an masakit, the Lord regretted that He made human beings. Grabe ito nga part nga nagyakan nga ginregret ni Lord nga ginhimo pa niya an human beings sa kalibutan. Yaknon ka daw ni Lord, ano, "Nagsisisi ako nga ginhimo ko ikaw." Masakit. Ngan amo ito an nangyari didi, mga bugto. Pero waray pakialam an mga tawo. Because they did not know God anymore. And their hearts are all inclined to evil. And amo ini, naalala niyo, mga bugto, when God created mankind, naano hi Lord? He said it was good. Pero this time, because of the wickedness of the human beings, He regretted that He made humankind. Ngan adi pa, His heart was deeply troubled. Grabe an kan Lord naabat hadto nga panahon. So, bugto, imagine what God would feel ha aton generation yana. Pagkita ko, mga bugto, mas wicked an mga nangyayari ngani yana ha aton kapanahonan. An mali ha mata han Ginoo, tama na para ha kalibutan. Ngan kokontrahon ka pa kon diri mo ungayan an mali nga ginhihimo han society. Ginbubutang na ngani ha batas, di ba? Ito nga mga diri asya ngan against han kan Lord will. Kawi-wicked na an aton yana time. Pero adi, bugto, He could have struck us anytime. Pwede niya i-wipe away again an bug-os nga kalibutan, bug-os nga humankind, anytime because of the wickedness that He see right now in our generation. But He does not. And what do we call it? We call it mercy and compassion. We call it His grace nga every day, mga bugto, bisan gaano pa ka-wicked han mga nangyayari ha kalibutan, nakakamata la gihapon kita. And we are still here, having second chances every day, every day, every day. Bugto, you are living a grace-filled life. Grasya, bisan nakakatara ka la hin bag-o nga adlaw, bagong umaga. That is grace. So, bugto, ano it aton response hito? Gratefulness. Gratitude, bugto. He gives us mercy daily. Pero hadto nga time, the Lord regretted that He made mankind. So, ano an ginhimo ni Lord? He brought the floodgates of the heavens and they were opened. Nagkamay-ada hin flooding. An covenant han Ginoo, amazing. Noah was spared. God established His covenant nga hi Noah masulod hiya ha arko together with his sons and his wife and his sons' wives. Hi Noah, pati an iya mga anak, pati an mga wives han iya mga anak, pati an iya asawa. Pati pairs of all creatures that have the breath of life in them came to Noah and entered the ark. Imagine, of all the people nga may-ada ha kalibutan, you are the one God chose to be saved. Nag-uusahan ka la, you were an outcast ha kalibutan hadto nga time. Siyempre, ikaw la an diri ginhihimo an ira mga ginhihimo. Di ba, hi Noah, amo to nangyari ha iya. He was an outcast because he did not did the evil things na ginhihimo nira. Nag-i-enjoy an mga tawo didto paghinimo han mga pleasures han kalibutan. Ngan hiya, waray. Ngan sugad la ito ha imo, bugto, nga nagfa-follow ka kan Lord. Nag-i-enjoy hira. Tapos ikaw, aadi ka nga nagse-serve kan Lord, ginpipili mo nga i-please hi Lord, bisan diri madali. And it is okay. Pero danay maawa ka ha ira. Because it is like they are living the best life, ano? Tapos ikaw, parehos la gihapon kan Noah, naghihinimo hin barko. Parehos kan Noah, nagsisinerve kan Lord. Parehos kan Noah, aadi la gihapon, nag-o-obey kan Lord. Diri mo nai-enjoy an earthly pleasures, and it is okay. Bugto, kapag mag-stand ka, ig-iinsulto ka. They will say insult against you. They will mock you and your faith. They will even make fun of you. Kasi ano, they think that building the ark is pointless. Kay ano magbibinuild hin ark hi Noah? Waray man uran, adi man kita kalagitnaan han mountains. Kay ano hiya magbi-build hin ark? Sugad gihapon ha aton, mga bugto, they think that you are throwing your life because you choose to serve God. Hin-o dinhi an ginyaknan na nga diri asya ito na imo ginhihimo kay nagsisinerbi ha Ginoo, mangangadto la karautan an imo kinabuhi? Ngatanan na kita nayaknan na hito, ano? Because they think it is crazy. They think it is craziness that you have chosen to be a Christian. Nga naggiginuol pagkinahadi ha church, pagpinanlimpyo kada Sabado, bisan waray sweldo. Nga pwede ka man kumadto ha ibang bansa para mamiling hin trabaho nga darodako an sweldo. They think it's crazy nga gini-spend mo an imo money para ha Ginoo, para ha imo cell group. They think it's crazy nga gincho-choose mo hi Lord over han success. Gincho-choose mo hi Lord over han riches and enjoyment. They think you are crazy. Like people thought Noah was crazy. They thought Noah was crazy because he stood for his faith. And adi an shocking, mga bugto. Even though he was thought as crazy, he was the only one who got saved among mankind. An iba, enjoy now, suffer later. So, okay la bugto kon nagsa-suffer ka yana para ha Ginoo. Okay la ito bugto. Ngan adi pa an amazing. Once you stand in your faith, ano nangyari kan Noah? Hin-o an iya gin-upod? Iya pamilya. Gin-spare ni Lord hi Noah ngan an iya pamilya. Bugto, maaram ako prayer naton hin kadam-an ha aton, ano. Once you stand in your faith, your family will be spared too. And it is the promise of the Lord, bugto. Even in the Old Testament, even in the New Testament, it is said that you and your household, you will be saved. So, ayaw pag-isipa nga karag it imo pag-serve ngada kan Lord. Ayaw pag-isipa nga karag an imo ginhihimo ngada kan Lord, because you are bringing your family to the altar. And you are bringing the next generation nga ma-come through you. Bugto, diri mo la gin-iimpluwensyahan imo kalugaringon. Diri mo la gin-iimpluwensyahan an usa nga guti nga pamilya, but you are influencing a generation when you follow the Lord. Damo pa it im magiging anak. An imo mga anak, magkakamay-ada mga anak, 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 apo. Ngan ito hira, mga bugto, maiimpluwensyahan mo ito. All because you followed the Lord. So, pakiyakan imo sapit, diri karag it imo mga sakripisyo. Bugto, kon ginpre-pray nimo ito it im pamilya, every time nga ginahatag mo it imo kinabuhi para kan Lord, you are bringing your family to the altar. Praise God. Noah left everything. He left everything behind. Kailangan niya bayaan an ano, mga ari-arian niya, iya kabalayan, an iya nakahigaraan, an iya mga kasangkayan. Babayaan ni Noah an iya pangarap, an iya mga plano para ha iya kinabuhi, para ig-follow hi Lord ngan sumakay ha barko. Do you think it's easy? No. It was not easy for Noah. Actually, it may seem painful para kan Noah as he entered the ark, but he still obeyed. But he still did. He obeyed God even when it is inconvenient. He obeyed God bisan diri madali. And what is in verse 16 will amaze us, mga bugto. The animals going in were male and female of every living thing that God had commanded Noah. Then the Lord shut him in. When Noah entered the ark, it was not him who shut the door. Diri hiya an nagsira han portahan. It was the Lord who closed the door. Bugto, leaving everything behind may be painful for Noah, but he knows that. God shuts the door for your protection. God shuts the door for your protection. Hin-o na ha iyo an nakabati han usa nga nanay nga gin-iinisgan or ginsisinigan an iya anak nga, "Ayaw dida, ayaw dida." Sakob, sakob, sakob didto. Pipinasaway ka na naman. Nakabati na kamo ito? Hin usa nga nanay? Ako nakabati na, kadamo na. Sa tingin niyo, trip-trip la han nanay nga pagpasakbo na niya anak? May rason ito, bugto. Ngan, ang aming team ay lumipad. Aw, nag-survey ako, mga bugto, kun ano an mga rason kun kay ano ginpipinasakob han mga nanay an ira mga anak. Ngan adi an mga baton nira. Adi man. Kay ano diri ginpapagawas it bata? Kay para diri magkasakit kon mauranan. Tama gud liwat. Bangin mapakdol ha gawas. Oh. Kay bangin mabuthan kon New Year. Basi diri magbarkada. Bangin may nag-aaragway ha gawas. Tama gud liwat. Kay gindidisiplina nga diri mahingadto ha kalainan. Oh, advance mag-isip. Bas diri magjinowa. Hala, bata pa la. Didi kita mga, ini hira mga ready na ini magpamilya. Didi kita mga barubatan, ira answer kun ano. Nay, kay yakan ni Kim Chiu bawal lumabas. Hala, para diri makuha han white nga van. Kay bangin magkasakit kon pagawson. Wag na lumabas kung wala namang pera. Tas waray bantay an dogs, asya ini reason ni mama kay ano diri ginpapalakat danay. Nag-open up na hiya. Ngan, para kuno diri magkakuto. Tama gud liwat, ungod ini hiya. Ayan. So, amo kuno ini para ha ira an mga rason kung kay ano diri ginpapagawas it bata, di ba? Ginpipinasakob la pirmi it mga kabataan. Ngan, ano an ginhihimo hit mga bata kun ginpapauli or ginpapasakob hira ha ira balay? Nagtatangis, nag-iisog, nagtatantrums. Diri nira na-understand kung kay ano hira ginpipinasakob an ira mga mama. Pero, usa la talaga ito an rason, bugto. Mothers love their children too much that they would not let them go outside. Kasi maaram hira kun ano it may-ada ha gawas. Peligro, danger. They may think, ini nga mga bata, nga unreasonable or mean, or sa tingin nira diri nagki-care an ira mama ha ira karuyag or diri hira love han ira mama. But their mothers just want to protect them. Their mothers just want to protect their child. Di ba? Makaka-relate dida an mga parents, pati an mga fur parents. Grabe gud man ito aton pagkuan dida hito nga door para diri makagawas hi Snow. Ngan an akon mama, grabe gud ito iya pag-remind ha akon, pirmi-pirmi, nga diri pagawson hi Matmat. Adi, para makit-an niyo. Day, adi na ako kabaywa, hi Matthew ayaw na gad pagpinalakata mo, on diri pa kita nalilisang, diri pirmi't panahon, nahuyot naman la ito hiya hin diri pinapansin, importante pinapaihi. Adi, baa gud man, iday, good morning, anak, hunahuna nakadagod la kan Matmat, ayaw pagpinalakata, day. Ig-lock imo portahan ha room. Ig-lock gud, bugto. So, nakikita naton, hano, nga grabe it pagprotekta naton hit aton mga loved ones, kasi maaram kita kung gaano kadelikado ha gawas. Ginpapauli ka han imo mama pag alas 11 na, alas 10 na. Kay ano? Kay delikado ha gawas, di ba? And it is the same with the Lord. God closes doors to relationships. God closes doors to careers, to opportunities. God closes doors for experiences, for dreams. God closes doors for your protection. Waray mo kakuha adto nga trabaho, and it causes you pain. Diri pa nagiging kamo, and it causes you pain. Waray pa ni Lord ighatag an imo giniinampo, and it causes you pain. May mga nawara ha imo kinabuhi, and it causes you pain. May mga dreams nga waray mo kaabot, and it causes you pain. Hin-o dinhi it may mga closed doors ha kinabuhi? Bugto, it's better to be in pain because of a closed door rather than to be in danger because it was left open. Gabay na la masaktan ka, ayaw ka la mapahamak. Amo iton hunahuna han Ginoo. Ngan diri ta ito na-understand dayon, bugto, kasi an aton la karuyag, an akon karuyag, an akon karuyag. Bugto, mas maaram hi Lord kun ano't aadto ha luyo hito nga door, nga makakasakit ha imo, nga makaka-punish ha imo, nga makaka-danger ha imo. Maaram hi Lord han mga butang nga diri mo nakikit-an ha gawas hito nga door. That is why God wants to protect you. Kun gumawas ka, bugto, malulunod ka la. Kun gumawas ka, mapapahamak ka la, masasaktan ka la, and the worst case, mamamatay ka la. Asya yana, bugto, with the closed doors that we have, there's only one thing nga dapat naton i-respond kun ginklo-close ni Lord an door. And it is to thank Him for the closed doors. Lord, thank you for the closed doors. Thank you for not saying yes to my prayer. Thank you for not giving him to me. Thank you han rejection. Thank you han opportunities nga waray mo ighatag ha akon. But I will still trust in you because you are never wrong, Lord. Diri nagkakamali an Ginoo. And He only have the best in mind for you. Bugto, if God shuts a door, quit banging on it. Ayaw na pagtinuktok. Ayaw na igtrinay, ig-inopen ito. Kita kasi gintritrinay naton igput an mga butang ha aton kamot. Intratry naton ig-change an karuyag han Ginoo para ha aton. When God closes a door for you, ano an karuyag ni Lord? He wants the better for you. An better kesa han nawara ha imo. Better kesa han mga ginbayaan mo. Asya bugto, ayaw na ito pag-inabrihi. Ayaw na ito pag-inabrihi nga closed doors, ngan ayaw na igpinirit abrihi. Kasi diri ka pababay-an ni Lord, bisan gin-close niya ito nga door. Ngan waray gihapon ni Lord pabay-i hi Noah han gin-close niya an door ngan nakadto na hira ha sulod han ark. Kitaon ta ha next verses. 40 days, nag-flood. And as the waters increased, they lifted the ark high above the earth. The waters rose and increased greatly on the earth, and the ark floated on the surface of the earth. The more nga nadako an tubig, the more nga na-increase an tubig, the more nagiging strong an storm, the more the ark was lifted high. Bugto, this only means that you will rise above those challenges. Mas damo nga challenges, mas hitaas. Wow! Grabe. Bugto, anon mas mabug-at? Piso kon barko? Siyempre, kay an kuan gad, piso, kay an piso nalubog, an barko, diri nalubog. So, an mas mabug-at, an piso. Amo ini mga yakan hit mga philosopher. But kidding aside, mga bugto, napakiana na ba niyo, why does ship float? Why does an ark float in the water? Kay ano daw la na-float it ark, ano? It's because of the buoyancy. Ngan diri na ak maaram han kasunod, so kit-an ta na la nga video. Basta buoyancy hiya. Para maintindihan ta kon kay ano nalutaw it ark or ship. A long and wide base due to which the amount and the weight of water displaced by it increases. Now, according to Archimedes' principle, the buoyant force is equal to the weight of displaced liquid. Hence, as the weight of displaced water increases, the buoyant force, that is, the upward force exerted by the water, increases, making the ship float. Tawan la kita. So, naintindihan niyo, mga bugto? Ate Grace, naintindihan ko liwat. Basta buoyancy. Na-float. Okay na adto. Maaram kita nga na-float. Ships float because of buoyancy. And it's because han structure han arko, or han ship, kung kay ano na-float it usa nga ship or usa nga ark. Ngan bugto, here is the revelation. The ark was specified by the Lord. It was specified by the Lord to be engineered with enough buoyancy so as to float and to survive the storms. Specific an kan Lord paghatag han mga measurements ngadto kan Noah para lumutaw an iya arko. 515 feet, 86, 51. Grabe, ano, hi Lord. Grabe. This would only tell us, bugto, nga we are engineered by the Lord to survive storms in our lives. Gin-engineer kita ni Lord, ginhimo kita ni Lord para ma-survive naton, ma-surpass naton ito nga mga storms. Gin-specify ni Lord an place kon diin ka niya ginbubutang. Gin-specify ni Lord an mga people nga magiging kaupod mo. Specific hi Lord han time kon san-o ka mabubuhi. Specific hi Lord han talents nga iya hatag ha imo para magamit ha iya glory. Specific hi Lord han ginhatag ni Lord ha imo nga weaknesses para di ka mag-rely han imo kalugaringon but mag-rely kan iya strength. Specific hi Lord han ginhatag niya nga struggle sa imo, ngan mga challenges sa imo para mas maging strong ka and to make sure that you can bear all of it. He specified your career. He specified your desire. Gin-specify ngan gin-determine liwat ni Lord an mga experiences nga imo pagdadaanan to make you who you are today. You are where you belong right now, bugto, even if it's in the midst of the storm. Nga na-amaze la ako, bugto, because this would also tell us that the Lord is in details. Detalyado an aton Ginoo. It baby ha tiyan han mama. Na-amaze la ako, ano, the womb was structured to be the perfect environment for a baby to strive. Ngan grabe la talaga hi Lord, hano? Kasi na-foresee niya ito, kun ano't ipapakaon an baby, para paano makakakaon an baby, mag-i-stay hiya didto 9 months, paano hiya makakahinga, kun kailangan man, kun kailangan la. May placenta, bugto, di ba? Pakadi daw anay ni Ate Elaine, kay bangin ak magsala. May placenta kita nga tinatawag, mga bugto, through the umbilical cord, nga amo an nagahatag hin nutrients ha bata. Ngan amazing la, hano, kasi hi Lord ito nag-engineer. Isipa la kun di nakakakaon an bata, magawas hiya nga kuan, baga la hin papel. Di ba? Amazing hi Lord. Adi pa, detailed hi Lord han ginbutang niya an earth, kun diin ito hiya aada. Kay ano? Because if the earth is farther or nearer the sun, life would be impossible. Di ba? Naisip po ito niyo? Or kun waray atmosphere, isipa na niyo. Or di kaya, diri nag-i-spin. Or di kaya mas dako it earth. Imagine na, the slightest change that would happen on earth would be really catastrophic. So, bugto, gin-specify talaga ni Lord so that life would be possible to strive here on earth. Amazing! Ngan adi pa, another. When a baby is formed, balik kita baby. Maaram kamo, bugto, there are 300 million sperm cells trying to get into the egg cell. Pero may usa nga nagwagi. Ngan hin-o ito? Hi ikaw ito, bugto. Ikaw ito nga nagwagi. An bata ka pa la, naato ka na. Di ba? That is why you are here. Bugto, katikangan pa la. You rose above the challenge. Grabe. You are already a survivor and a winner. Nadaugan mo ngani ito, ini pa kaya an mga pagdadaanan mo? Yakang-yaka. Di ba? Grabe. Amazing la talaga, hano, kun gaano ka-specific hi Lord. Bugto, sugad han kan Noah, hano? If we feel surrounded han mga challenges ha aton kinabuhi, ito ngani, diri pa ngani tapos an usa, Lord, kay ano aadi na liwat? Waray pa ngani umabot an sahod, may naaro na. Nawara pa la ngani an usa nga cell member, nawara na naman an usa. Tapos danay talaga, ungod ito, when it rains, it pours. Feeling mo, pasan mo na an bug-os nga daigdig, kay tambak ka na han mga problema. Hin-o iton may nakaka-experience sugad hito yana? Ito nga feel mo, nalulunod ka na. Pero, bugto, feeling la ito hiya. Bugto, look at this. The more the water increased, the more the storms get strong ha paligid nira Noah, the more the ark was lifted higher and higher and higher, bugto. Let's take, for example, an eagles. An eagles, mga bugto, they do not escape kun may-ada storm. Instead, manggagamit it eagles. Ginggagamit niya an makusog nga hangin han storm para an iya, ano, wings makalupad hin mas hitaas. Bugto, sugad ka hit agila. You were made and called to soar high. Asya ngani may kanta kita, tulad ng isang agila tayo. Come on, church. Ay lilipad at hindi mapapagod ating mga pakpak. Bugto, when you are poured with many struggle right now, it means that God is elevating you. Itinataas ka ng Diyos, bugto. He is increasing your faith. He is creating a beautiful testimony out of those struggles that you have. And He is using you mightily. So, bugto, the more nga mas damo it im pinagdadaanan, the more nga mas ighihitaas ka han Ginoo. Nga napansin niyo ito, bugto? Kapag aada kita han damo nga struggles, mas harani kita ha heaven. Hala, diri na, diri na nasang-ayon. Oo, ungod ito hiya. Kay di ba, waray na kita iba nga hihimuon kundi humangad na la. Kapag damo it struggle sa aton kinabuhi. So, mas close kita kan Lord kapag damo it struggles. Ngan, amazing pa adi, mga bugto. Kapag ginbo-bombard kita han mga struggles sa kinabuhi, diri la kita niya gini-elevate. Diri la kita niya ginpapaharani ha iya. Diri liwat ni Lord gina-allow nga magkulang it iya provision ha aton. Anong nangyari kay Noah at sa pamilya niya? They have every kind of food that is to be eaten inside the ark. May-ada hira pagkaon. So, bugto, if you think that God despised you during your trials, that is not true. Diri ito ungod. He provided manna ha mga Israelites ha desert place. He provided a well of water kan Hagar ngan Ishmael ngan nakadto hira ha wilderness. Ngan God provided for Elijah food han nakadto hiya ha cave. Bugto, diri ka ni Lord ginpapabay-an kapag aada ka ha storm. God is taking care of you through the simple things you receive daily. Diri ka napapausa kon kay ano may-ada la gihapon pagkaon ha imo lamisa? Diri ka ba napapausa, bugto, kon kay ano may-ada ka la gihap ibarayad ha eskwelahan? Diri ka ba napapausa kon kay ano may-ada la gihap nagcha-chat ha imo para ig-encourage ka? Kasi nga, ito ang rason, God is taking care of you. God is taking care of you. Inaalagaan ka ng Panginoon. Moving forward, adi an masaklap, mga bugto. On the other hand, while Noah and his family survived, every living thing that moved on land perished. Everything on dry land that had breath of life in its nostrils died. Ngatanan na-wash out. Everything else died. And the reason? Because they were not using their breath of life anymore to worship the Lord. So, gintanggal ito ha ira. Ano an gamit han aton breath kon diri naton igo-worship hi Lord? And that's what happened to those who are outside the ark. Only Noah and his family survived. And the reason? Because he was faithful in the Lord. Bugto, the fact that you are still here, listening the word of God, breathing in your nostrils. Hindi, kon may breath ka pa, may-ada pa. And you are still alive. Despite han mga storms nga naka-surround ha imo, it means that you are inside the ark. It means that you were chosen to be saved by the Lord. Bugto, you are striving. You are like Noah nga ginpili han Ginoo. And don't you worry, mga bugto, because the flood will come, yes, but it is temporary. It will soon end. But God remembered Noah, and He sent a wind over the earth, and the waters receded. It leads us to our next point. What you're going through will soon end. An imo pinagdadaanan an matatapos, diri ikaw. Bisan gaano pa kaiha bugto ito nga imo pinagdadaanan, sugad han kan Noah Ark, han kan Noah time nga umabot 150 days, ano, may katapusan la gihapon ito. Tiwala lang. Diri forever masakit. Diri forever kakurian. Diri forever pag-iinantos. Diri forever ito nga trial nga imo pinagdadaanan. Maaram ka kon kay ano? Because God remembers you. Nare-remember ka ni Lord. But what does it mean when we say God remembers you? Does it mean that He forgot and then He just remembered? No. God never forgets His promises to you, and He never forgets you. What He meant when, in the Bible, when it says that God remembers Rachel, so she conceived a child. God remembers the Israelites in Egypt, so He rescued them. God remembers Noah, so He receded the water. It means, bugto, that there is an action. When God remembers you, He fulfills His promises to you. May ginagawa ang Diyos. May problema ha iyo pamilya? Temporary la iton. May ginagawa ang Diyos. May problema ha kalawasan tungod han sakit? Temporary la ito, may ginagawa ang Diyos. Problema ha imo mga relationships? Temporary la ito, may ginagawa ang Diyos. Problema ha kwarta, temporary la ito, may ginhihimo an Ginoo. Bugto, it imo situation yana, gaano man ito kakuri, it is subject to change. Magbabago't magbabago yan. Huhupa din ang baha, tulad sa nangyari dito. Matatapos din ang bagyo. Soon, it's going to be over. Natuod ka ito? Soon, you are going to experience your breakthrough. Soon, your health is going to turn around. Soon, you're going to meet the person of your prayers. Soon, you are going to overflow. Dadating at dadating din tayo diyan. Pero, with your situation you are right now, it may seem impossible. And you may think, with the reasons that you have in mind nga it is not possible, diri ini mahinanabo, diri na ak makakagawas hini. You're looking at it in the natural realm. But who is our God? Our God is supernatural. And He can deliver you no matter how impossible your situation is. He can make things happen that you can't make happen. Pero ano, bugto, masiring kita danay, Lord, kaiiha naman. Kay ano maiha na nakon nga pinagdadaanan ini? Usa la an meaning hito, bugto. It means that you are very close to seeing it turn around. Malapit na. Yakna imo sapit, malapit na. You're going to see things turn around. Di ba, kapag gab-i, kapag nagtitikasirom na, it means nagtitikaharani na umadlaw. So, bugto, matatapos na ito. Praise God, bugto. You are on the verge of your breakthrough. You are about to see your freedom. You're gonna see promotion. You're gonna see problems suddenly resolved. You're gonna see dreams suddenly come to pass. You are going to see the door open soon. Soon, the right person is going to show up, and soon, you're going to come into overflow. Pero bugto, adi, it's not through our might, it's not through our power, but by the Spirit of the living God. So, ano la it aton dapat himuon? Tumapod ha Iya. Bugto, with all the things that were said yana, hano, closed doors are not the end of you. The flood and the storm is not the end of you. Your seemingly permanent situation is not yet the end. When you thought it was the end, God is just starting to create something beautiful in your life. May-ada usa nga kabibi. Oyster. One morning, ini nga kabibi, sorry, ini nga kabibi. Yan. Oyster. One morning, nagmata hiya. Humuyam hiya. Ha! Pagmata niya, tigda hiya na-shock kay may sumulod nga mga buhangin ha iya baba. Han pagsulod hini nga sand ha iya baba, diri nagagawas. Nasasakitan na hiya kay diri nagawas an sand. "Agoy, agoy," nasiring hiya. Halos tunga nga adlaw, gin-trinay niya igawas ito nga sand tikang ha iya, pero diri talaga nagagawas. Nagtitinuok na hiya, nagkukurian na hiya hin duro. So, nag-cry out hiya kan Lord. Nasiring hiya, "Lord, buligi ako, kasasakit hini nga aadi ha akon baba." Bumaton an Ginoo. Nasiring hi Lord, "Anak, I will help you. But this is what you will do. Bear with it for one day." Tiisin mo yung sakit ng isang araw. Bear with it. Nasiring an kabibi, "Lord, masakit, diri ko kaya." Nga nasiring hi Lord, "Bear with it, maniwala ka." And that is what he did. Nagtiis an kabibi. The next day, pagmata niya, bugto, masakit la gihap. Tapos nagsiring hiya, "Lord, masakit la gihapon, napakasakit pa rin." Tagalog na kita. "Sabi mo, tiisin ko ng isang araw, pero ang sakit-sakit pa rin." Sabi ni Lord, "Do not just bear with it. I want you to live with it for 9 days." Nasiring man an kabibi, "Lord, usa pa la ngani ka adlaw, isang araw pa lang. Isang araw pa nga lang, hirap na hirap na ako. 9 days pa kaya?" Nasiring hi Lord, "Trust me. Live with it for 9 days." So, gintiis niya, he bore with it, and he lived with it for 9 days. After 9 days, sabi niya, "Lord, masakit pa rin. Hindi pa rin nawawala yung sakit." Sabi ng Panginoon, "Anak, don't just bear with it. Don't just live with it. I want you to like it for 9 months." Halos mahimatay hiya, "Lord, ano? 9 months? 9 days pa la ngani, kakukuri na." Ngan sabi niya, "Okay, sige, Lord, himuon ko ito." So, gintiis niya 9 months. And during those 9 months, he was liking it already. But after 9 months, nagsiring hiya, "Lord, meron pa rin, hindi pa rin nawawala, masakit pa rin, Lord." And this is what the Lord said, "Don't just bear with it. Don't just live with it. Don't just like it. I want you to love it for 9 years." Ano ya kan, an kabibi? "What? Lord?" Nasiring hi Lord, "Yes, believe me. Love it for 9 years." And that is what he did. He bore with it. He lived with it. He liked it. And he loved it for 9 years. And then, one morning, paggising niya, naghuyam utro hiya. Paghikab niya, nagulat hiya. Ang liwanag ng paligid. Tapos, lahat ng mga isda naglapitan sa kanya. Pinanood siya at sinabi sa kanya, "Ang ganda-ganda mo! Ang liwa-liwanag mo!" And then, he asked, "Ha? Ano nga liwanag?" And then he finally realized na yung liwanag ay nanggagaling sa kanya. Kasi yung tiniis niya, yung minahal niya, masakit, ay naging perlas. And that made him so beautiful. Because he bore with it, because he lived with it, because he liked it, and because he loved it for many, many years, it bore a beautiful pearl out of him. Let us all stand.